Ouais, ma non, ma non, quello più o meno. T'as pas encore vu quand on couvert sur le Sarlat ? Le Sarlat. Che modo? Mi trovo la sezione. Alor, la conta l'è seutta que je si que caminon. N'en beuttoù, si sa si sta, si già sta, sa su trésor, perqué dz'avo vu su un levro que diseivon que in cheu 2007, per aí, se posse, in allezan do, una baga pe da bon, y avé in campagnar de seu, de rezo de me, que in dzor l'avé tré le tartifle, e a serten poueun l'a trovoù una pepita d'or, probablemen. E l'avé de in chilo, pi ou mouèn, diseivon. E m'an deu que sta pepita, si seu l'avé preisa, l'avé addirittura consegnà a la, disèn, a la politéco, a la forse de l'odre. E caminon, lo 5 e 6 mai, on se po que fèyon una festa, pepita. L'è pa sbaglià. E alor, n'en deu, no mettèn dedeun a sa su trésor, que y a, in savèn, le tartifle ou freque, e y a una pepita dedeun, pe rappelé sta conta, seu que, una baga de seu. E voilà. Tolai. Oh, eh? Voilà. Bon. Magara, meni la chance di tracutire Daniela. Daniela, appunto, de baïco d'informachon. Oh, magari il pleut. Ma la conta que ti fé te, la conta que san tuit, eh? È la conta di qui a troà la pepita d'or dezot in genevro. E spesifico invece la borna da ghiassa, sen que io ai troà di conte. Allora, è que li gen portàon vardé la cer, li salan, li budin, sen que i àon da vardé, portàon sé. Que u fan? Là y aé la porta, e la porta que i veu su là, una part, co la porta do mil, la fin 700, l'a sta que ca refeta, la porta, e betà la dedén ora. E la chia l'aé lo prere. E lo prere u l'aé in carnet, in registro, là cumarcà fameuia pe fameuia de qui a portà, tre cene de salan, catro cene de budin, que nen sai io. E can a l'ire ora de vegnì prende la roba, fo lei passà o lo prere, e lo prere, e torna. Sot tanque più o meno a 1930, 35. Preu in ten de guerra, torna ique, pe lo problema que iron li fascisti, que iron den li mete, portàon via tot. E can iron pa lor, purtroppo fa co dire lo, iron partigian. Qui l'ai più rajon, qui l'ai moin rajon, ma li gen iron que ca stufo de se far porté via tot sen que i àon. E si que i an vegnì su se, i an tornà torre ciavià tot in se, là ire pa gnun cumarcà, e li gen in su momen iron tut insembio, cerciàon de vivre lo più possibio tut insembio, voilà. A l'ire, tanque que ca de ten fete, se pò vere de più, a meità de, intor lo 1985, 87, l'è staie una frana, que forse vegnì un su viu, e l'a fet cidre giù de roc, que i an chiou la checa, i an blocà la checa, i an vegnì de speleologi, sei pa come dire lo diversamente, i an alà giù pe 35 metre. E là ora i è un roc de traver, là i è un gro roc de traver, l'a pa mai sta gavà, e voilà. Dion que le spiegachon son doe, la premiera spiegachon è que no trovèn su una faglia, si que l'è tota borne, tota la zona. Infatti de ique se vei pa, ma se vo alé su in Sommarèse, veo que no in Sommarèse, se dechen, Chassan, se dechen, Érésaz, se dechen, Émarèse, se dechen, l'è tota feta paré, perque frane, e allora una rajon l'è que l'è tot praticamen a borne, si que l'aria passe dapertot. Seconda rajon que i an donà, que can l'è staie la frana, i an troà un ghiassé dezò la frana, e là li savan i an definì lo ghiacciaio balteo fossile, na resta do ghiacciaio balteo, que fiche ancora dezot, quindi adon, adon sa. E sete son più o meno le rajon que i an donà. Que i è veramente sen pa. Comunque, que i è, pe chi que cognechon la zona, Ciampe da Piana, cosce tu le congiute de la dezot, i è pa na grossa borna paré, ma i son de borne, i apelo boca, sor l'aria freda. Mi prendi? Sì. Avanti. Adesso ti tiro una pietra, ti prendo. Bella perché tu devi responsabilità di mamma, eh. Pensa te se devi